عەجانەگە ئاو کەیدە وەرای، ئەگەر زمسان بوود وە ئاو گەرم، ئەگەر تاوسان بوود وە ئاو سەرد، جاروجار بەفری چەرەی خەید. ئاوەگە کریەێدەو، ئاردەگە، خوێ خەیدە ناوی، ئاردەگە خەیدەی و خەیدەی کار و خومرە خەیدە رای. خومرە دی بزان زمسان فرە خەیدە رای، تاوسان کەم خەیدە رای. ئەیەسە کارەگەی. دێجا تا تەجانوس کەن. دی عەجانەگە گڕی دەێد، خوەدیش مەقەیەتی بووید. دی بزان حەسەب کەمیەی خەویرەگە کە یەک گونیەس، نیم گونیەس، گونیە و نیمیگە، حەسەب ئەوە خومرە دەیدە لی، خوێ دەیدە لی. حەسەب کارەگەس، مستعجل توایدەی زیای دەیدە لی. وە ئیسراحەت خوەی کەم دەیدە لی. زمسان فرە دەیدە لی، تاوسان کەم دەیدە لی. ئەلواسە. ئەلواسە. حەتا خوێگەی کەم دەیدە لی، فرە دەیدە لی. ئەی برا نیەڕەسد، نیەڕەسد. ئیسە لە ماڵیشە خەویر بکە و ئەو ئاو گەرم کەیدەی. حاڵی بچەشم؟ ئەلواسە کارەگە. ئی خوەت تەحەکوم کەیدە پی. خوەت تەحەکوم کەیدە خەویرەگە. تەقریبەن چارەکی بوودە خەویر لەیلا، یەک 10 دەقەیش شیلیدەی ئیسراحەت بکەد لەیلا بانیدەی. دی بڕیدەی، وەزنەگەی بڕین و بوودە فسقە و کوتنەی و کەمی کوتانەگەی ئیسراحەت کەن و خەدەی ناو، سەمون دەرچوود. مەسەلەن خومرەی کەم بوود، ئاوەگەی سەرد بوود، خومرە لە بیرت بچد، خوێ لە بیرت بچد. ئەی دی، کارەگە عەجەلە بوود، خومرە زیای. کارەگە کەم بوود، وە ئیسراحەت خوەت. خەراو بوود، جارەس خەویر خەراو بوود، یان ئین بوود. لە بیرت چد، چشی لە بیرت چد خەراو بوود. مەسەلەن ئاردەگە گەنەتیان. ئەلواس. نا، نا، نا. نان جیاس، هەیە جیاس. نیەود. نان کەمی لە یە شلترە، ئەیە قایمە. نیەود. نان ئاردەگەی ئیختراع، نان ئین حەسە بکەرێ، نان دا، نان دەرچێت. ئەیە نا، حەسە نێودە سەمون. ئەسمەر دەرچێت. ئەلواس. ئەیە لێوا دی گڕی دەید تا تەجانوس کەن. دی خۆت زانی چوونە خەویرەگەی. تەواو، خەڵاس بوود، کوشنیدەوەی، خەیدەی بان تزگاگە. بانیدەی کەمی خەویرەگە هەڵات، دەجا یەواش یەواش شنگەگانی بڕید و فسقە کەید و دی کوتیدەی، پانی کەید و خەباز دی خەرەی ناو، سەمون دەرچوود. من تەقریبەن لە 83ەو. لە 83ەو. قەبل ئیمە نەوی. وە تەنگا کردنەی، وە بەلەم، بەلەم. وە دەسە کردنەی. ئیمە حەتاش لە حەسارەگە کارەبا وەختە نەوی، وە دەسە کردیم. کارەبا یەک جاری وەختە ئەوڕیا، وە دەسە کردیم. من ناوم محمد ابراهیم محمد، ابراهیم محمد امین باوگمە. هەر مەشهوورن لە خانەقین. محمد امین ئەفران سەمون. باوگم سەمون هەسی، مامەم سەمون هەسی، ئەو مامەی ترم ئەفران سەمون هەسیان. من محمد کوڕیم. من عومرم 5 ساڵ بی. ابتدایی بیم جارێ، کەم چیمە یەک ابتدایی. دوایە باوگم هەل ئاوردەمە بازاڕ، وەل خوەیەو کەمە کەمە لە فڕن بیم و دی چیمە یەک ابتدایی، دوو ابتدایی، کەمە کەمە هاتمە بان وەکیلی. ئەسنا هاتمە بان وەکیلی، دی هەر چو بیشم عەمەل وەل باوگمەوە توزە توزە کەمە کەمە فێر بیم. دوایە چیم بیمە خەباز، بیمە عەجان، بیمە داگوک، بیمە وکالە، بیمە خەباز. هەر ئەسنا وەل خوەمەو دراسە خوەنستم هاتمە کاریش. باوگم ئاوردمە بازاڕ، هاوردەمە فڕن، لیانەوە عەمەل کارەی باوگم ئەفرانە. ئیمە ئەبەن عەن جد، بابام خوەیان فڕن بێیان. فە کوڕەگانیشی هەر عەمەل فێر بوون وەلیەو منیش وەلیانەوە فێر بووم. تەقریبەن تەئسیر کرد، بەس ئەو من خوەنستن جەدوەل ئەرا خوەم دام. بەیانان هاتمە کاری، ئیواران لە کار نەویم. و ئیسە حالیەن منیش خەریجم. خەریج بەکەلۆریاس علوم ریاضیاتم. 2017، 2018 خەریجم. بەس حالیەن هەم تەعین نیە. بەس من هەر عەمەلەیش هەر خاسە، ئیسە بەشەر وەختی تەعین نەود، غێر کاری داشی. من ئەلف الحمدلله و شکر، هەر لە بابام و هەتا ئیسە هەر هاینە فڕن، کارەیش موجودە الحمدلله و شکر. سەمون، یعنی، کل ئنسان وەختی ئیواران عەوائل چدو هەر سەمون گەرەکە موجود بوود لە ماڵ. سەمون وەل راشێو خوریەد، سەمونی مەروان، شەوانە وەل راشێو، سەمون چشتیگە بەردەوام گەرەکە بود بخوریەد. گەرەکە لا یقل عن شەش نەفەر. خەباز بود، تەختەچی بود و دووان لەبان داگوگ بود، یەکی وەزان وەختی خەویرا کەد، ئەوەکەی تر فیسقەچیە، سەمون ئاخرەو کەد. لا یقل عن شەش نەفەر. بەیانان ئەوەل ما فڕن کەینەو تەقریبەن لە سەعات 4:30 ئەرا 5 وەزان ئەوەل ما تیەد خەویرەگە کەد، دوایەوە فیسقەچی تیەد. خەویر کەد و دویاوە داگوگ، تەختەچی و خەباز. دی یەک ساعەت و نیم ئەرا 2 ساعەت هەتا سەمونە دروس بود، ئیسراحەت کردن بود، دویاوە سەمون دەرچێد. ئیمە لە بەیاما لە 5 بەیانی تیەین هەتا 12 ئیمەرو. دی لە 12 ئیمەرو بازار ئەورە نێمینەد. دی دویاوە بەستە تاسا لەبان زمسان اختلاف کەد، بشکل عام، ئەن مەوسم جەو. و ئیمەروانیش ساعەت 2:30 تیەین هەتا کو ساعەت 7:30، 8، یە بازارەگە واسە. ئیمە کارمانیش فرەی ها با مەطاعم. دروس ئەسمان و ئەکثەر شی ازدحام، لۆد ها بانمان وەخت مناسباتە. مناسبات هەس ئەفران واز یەکەد، گشتی تێدەی فڕنەیلە. هەس نا واز کەن. بەس بشکل عام وەخت مناسباتە. ئەوەسە لە وەردەمت خەینەی بان تزگاگە، ئەڵسین بڕینەی. ئەیش لە قەیمە فسقە کەت، دەجا 25 تاولی داگرین، قاتی داگرین 25 تاولی چەکەت، دی داگوگە ئەس کوتدەی، پانێو کەت، وەکەوە چینسە ناو تاولیەگە، دی حازر بود، کەمی ئیسراحەت کەت، خەویرەگەی ناو تاولی، دی خەباز خەبازی کەت، سەمون دەرچت، هەر ئەوەسە. هەتا سەردی نەیەدە لی، ئیسراحەت بکەت، خومرەگەی حەرەکە بکەت، لە ناوی بڕەسد، کەمی هەڵات، نەچوین. سەردی دەدە لی، وشکەو بود، هەوا دەدە لی. ئەدی فێر بینە، دەسمان فێر بیە. فێر بیە، فێر. دەسمان فێر بیە. وەڵا ئیسە حالیان سەدە. حالیان سەدە. 100 غرامە. گشتی تورکیە، گشتی تورکیە. گشتی تورکی تیاد و جار وەجار هەس عراقیە، داس لە هەولێرەو تیاد. ئەوە هەم گەنمەگەی لە خارجەوە تیاد، تیادی. ئەی سەمونەرای ئاردەی هین حەسەگە نێوە دەسمەرەگە. لێن دیاردە، لە ناوی دیاردە. ئەرا نام بود، بەس ئەرا یە نێوە. ئەی چەرمی توادەی، ئار چەرمی توادەی، سفر تواد. من بدایە، ئەی دوکانەگەی نەشەتە، نەشەت قەساو، مەطعەم بی. هین خودا عافی بکەد، هین باو خەلیل بی، خەلیل ئیبراهیم، ئەچڕینەی عەلی چەمچە. فە بەرامبەرمان یەک مصری گردبێ، فڕنەی محمد امین، قبل ما محمد امین بات، محمد مصری گردبێ، دە دەور هەشتاگان، بدایە هەشتاگان. من طالب بیم، لە اعدادیە بیم، لە متوسطە و اعدادیە بیم. فە لە عوتڵە عەلی چەمچە خودا عافی کەد، بردنە ئێرە، جێ شەعبی. مەتعەمەگە من، خەلیل مڵاڵ بی، ئیبراهیمیش مڵاڵ بی، کوڕەگانی، خودا عافی کەد ئیبراهیمیش مرد. فە یەواش یەواش کار کردم لە مەتعەمەگە، محەمەد مصری وەتە پیم، وەتە نای لام کار بکەید لە فرنەگە؟ وەتم برا من هیچ نێزانم لە فرن. وەت نە بەس لە بان وکالە بوو، سەمون ئەرام بفروش. دی کردمە ناو فرنەو. یەواش یەواش فێر بیم. ئەیە لیوا بی. دەور 83 بی. ئەی دوکانەیە نەشەدە مەطعەم بی وەخت خوەی. نەشەد قەساو. ئەی دی لە بەغداد و تەرحیل کریاین و هاوردنەمان و بردنەمان و فترەی لە بەغداد مەندین و ژن خوازین لە بەغداد و لە بەغداد کار کردین و فرن خوەمان نەسەندین و فرن ئیجارە کردین و دی لە ئەحداسەگە هاتینە نا خانەقین و لە سقوتەگە و ئەیوە. لە شوون فرە کار کردینە. ئەیشنە پی فسقەچی. سەیە فسقەچیە. ئەیە فسقە کەد. دوایەوە داگرینەی داگوو کار کەد. یعنی سەمونەگە پانەو کەد. ئەیە چوینە سە پانەو بود وەکەوە. چینەوە. دەدەنگە. حەسەب خۆدە. ساز بەعزی مەتا ئەفرانە 14 خەرەتی. نە لەیلا، نە لە خانەقین. لە هین خەرەتی، لە دەور هەولێر، ما هەولێر، حەسەب ما جەماعەتمان کار کەن ئەورە. کەدا، عەسا هەرە نییە. بەزای مەکینە بکەدەی. سبحان الله، سبحان الله، یعنی تامی وەکەی دەرنێچێت. ئیسا بچوو مەکینەی بار با بوردەی راد و پانی بکە دەرات، سەمونەی تامی وەکەی دەرنێچێت، سبحان الله. لە حەسەب لای ئیمە ها، یعنی لای خۆمان. هاوردن، فرە هاوردن، نەجاحەت ناورد. ئەیە مەرحەلەی شەپی مەرحەلەی فیسقە. لە سەمون عادەتەن هەسی شەپی فیسقە. حەتا سەمونەگە پانەو کەد، دوای ئەوە خریەدە ناو تاولی. ئەی تاولی شەپ ئەرا تەختە. لەبونەوە حەتا سەمونەگە ئاو بسینێد، عەرەق نەکات. خامیە نەنەتی. ئەی خامیە پەڕوێ شەپی خامیەی خام. کل هەر تاولی 10 سەمون خەنەتی. بشکل عادەتەن لە خانەقین 10 سەمونە. ئەو خارج خانەقین، نە، 12 خەنەتی، 14 خەنەتی. ئەیە هەر قاتیگی 25 تاولیە. 25 تاولی تێرێت پڕی کات، داوەزەدەی ئەرا داگوو، ئیسراحەت کات، 5 دەقە ئەرا 10 دەقە. وەختی پانیەو کان لەولانە هەم ئیسراحەت کات. دوایەوە چێوری کان سەمونەگە. ڕەزە لای تەختەچی. تەختەچی چە کە دەپی، سەمونەگە دەدە خەبازەگە. خامیەگان بەدل کات. لەبونەوە حەتا عەرەق نەکات. ئەی وەجبەی تر سەمونەگە نەلکیە دەقەی خامیەگە. و دوومەن دەدەی خەباز، خەباز فرنەگە گەرم کات، قەبل ما خەبازی بکات، گەرمی کات و ئیمە کارمان وە نەفتە، حسەمان هەس، بشکل عام، ئیمە خۆمان ئەفران هەس حسەی نی، ئەفران هەس حسەی هەس. بەس ئیمە ئەی فرنە، فرن ئیبراهیم محمد ئەمین حسەی نەفتی هەس. ئەیە خەویرە دەدە بانەو ئیسراحەت کات خەویرەگە. وەختی وەزان تێد بڕدەی، تێد تاولی تێرت فیسقە کەد. ئەی مەرحەلەی شەپی مەرحەلەی داگ، سەمونە پانەو کەی. ئەلەولا فیسقەچی تێد داگردەی، تاولیان سەفتە کەد، 25 تاولی. ئیمە ئاوانمە پانەو کەی. حەتا شکل سەمون حەجەری، ئەوها پانەو کریەێد بشکل حەجەری. سەمونەگە پانەو کەی، گشی کوتی، داگری دەی، چێوری کەی، ئیسراحەت کەد. وەختی ئیسراحەت کەد، دی خەیدەی بەردەستە تەختەچی. تەختەچیش دەی خەباز، سەمونە برشنەد و ئەیشە پی سەمون حەجەری. سەمون فەرەنسی نیە، سەمون کارەبایی. حەجەری عراقی هەر لە زەمان قەدیم خوەی ئەوەسا. شکل سەمون حەجەری ئەوەسا. ئەی دەگە فەترەی 3-4 مانگ تواد یەڵە کەێد. لا، ئەسعەب مەرحەلە لە کارە خەبازیە. حەسەب زەکای خوەیش، حەسەب مومارەسەی خوەیش. بەس کە بیدایە باد، نیەوەل بادە بان داگو. گەرەکە بژە بان تەختەچی. دوای تەختەچی گەرەکە ئەرا فیسقەچی بچێت. دوای فیسقەچی بچێت خەویر بزانێت چون بکات، وەزن بکات. دوای تێدەرا ئەیلانە، ئەی مەرحەلەی چوارەم. لە ئەخیرە چدە بان خەبازی. ئەسعەب مەرحەلە خەبازیە. لەبان خەبازە ئەکثەر شی. ضەغتەگیش یا بان خەباز، گەرەکە ئیعتنا وە پی بکات، ئاگرەگەی و فرنە گەرمە بوود، بەڵام ئاش بەدەلی فرەگەی ضەغت ئیعتماد یا بان خەباز و دووەم چیشی عەجان وەزان وەختی خەویرا کەت. ئەی دوو چشتە موهمە. گەرەکە بەیاما چوونکە لیانا شەوانە وەختی کار تەواو کە یەک 6-7 سەعات فرن یەکەف دە کار. گەرەکە ئەوەل ما بیدایە وەختی تێ سەعات 4:30، 5، گەرەکە یەک سەعات و نیمی، سەعاتی گەرەکە ئشعال بەیدە فرنە حەتا چوونکە فرنە گەرمە بوود و سەردی نەمینێت. دوای ئەوە ئەوەل عەژە خەیدە ناو، ئیعتیادیە، کەمەو کەی، دوای یەک 5 دەقە 10 دەقە دەیدە پی، وەک بیدایە نییە. بیدایە ئەوەل 6 سەعات خەفتیە فرن و سەردی مینێت. وەختی یەک 2 سەعات دەیدە پی خوەی گرت، فرنە گەرمە بوود، ئیختلاف کەد لە کار کردن. تەقریبا دەور مەغربە. مەغرب تەقریبا سەعات 5:30، 5، 5:30. ئەوە ئیزدحام یا چوونکە عالم چدەورە ماڵ لەبوو نان خواردن، ئیزدحامە. سەمون مینێدەو، ئەبوو فرنەگە ئەگە فەقیر بی دەدەی فەقیر، ئەگەریش هەر ان بی خوەیش ئەرا قسمی گێرا ماڵ بەد و تەوزیع کەدە، بەس ئەکثەر شی دەینێ فەقیر و فوقەرا. فرن سەمون عادەتەن، ئیسە فرنەی ئیمە ئیبراهیم محمد ئەمین حسەی نەفتی هەس. ئیمە گشی لەبان نەفت کار کەین. هەس ئەفران حسەی نەفت نیەسی، ئیجازە. دی کێف خوەیە، هەسەی نەفت تجاری سینێت، ئەو لەبان غاز کار کات. بەس ئیمە بشکل عام گشی نەفت کار کەین. ئەگەریش نەمینێت چیە سوق سەوزا تێری، نەفت تجاری سینێت. لا، ئەیشە پی طابوقەی ناری. نیە و طابوقەی عادی شەق بە، تەقەت. طابوقەی ناری، ئەیە حەتا گەرمیەی خوەی محافظە لەبانی بکات. یەک 3-4 سەعات. و پرێمزاتی، پرێمزەگە ئاوە و نەفتە و خەیدە کار. وەڵا، ئیسە من وەکو خوام خەریجم، تەعین نەویمە. ڕسالەی من ئەوەسە هەر کەس با لە ماڵ دانەنیشێت، مینەی کاری بکات، فێر عەمەلی بکات، حەتا ئەو کارە نەزانە دەی سەر بکات، دی توزە توزە فێری بوود. ئەوە نییە من لە ماڵ دابنیشم خەڵاس، مینەی تەعین بکەم. نا، تەعین هات هات، نەهات دی ئێستا چە بکەین، گەرەکە کاری بکەین. سا ئەلف الحمد لله شکر، سا هەر تەعین ڕوژی تێ تەعین بوو، بەس من هەر هەمە فڕنا کار کەم، الحمد لله شکر.